De Wiehnachtsmann harr en Idee. De Wiehnachtsmann trock sien dicken Wintermantel, sien warmen Schaal, siene kommodigen Strümp, siene rode Mütz un siene bequemen Handschen an. Dat weer Winter. Dat weer bannig koolt un den iesigen Wind weih un de Sneeflocken fullen op de Finsterschieven. De Wiehnachtsmann steeg mit all de Geschenken op sien Sleden. Tosamen mit sien Rentier föhr he los, dat se de Geschenken verdeelt. In jedeen Huus hebbt se wat to drinken un Koken kregen. De Wiehnachtsmann frei sik över de schöne wiehnachtliche Dekoratschoon un vör allen över de Wiehnachtsbööm mit jemehr Kerzen, de lüchten, de glitzern Kugeln un jemehrn Smuck. Man de Wiehnachtsmann un sien Rentier weren bannig an't Freren un dachten bi sik: Brr, woso mööt wi bi düsse Küll vör de Hüüs föhren un dörch de Kamine kladdern, dat wi de Geschenke verdeelt? Dor harrn se en Idee: Gaht wi doch in'n Sommer! Den Sommer dorop trock de Wiehnachtsmann in sommerliche Kledaasch mit siene Geschenke los. He un sien Rentier weren heel tofreden. Man as he in de Hüüs ankeem, weren keen Kinner dor, un dor stunn keen Glas Sherry, un dor leeg ok keen Stück Kokenbroot. De Wiehnachtsmann weer bannig trurig. Later wedder to Huus dacht de Wiehnachtsmann: Wiehnachten is doch in Dezember an'n schöönsten. So keem he von dor op an wedder in Winter, in siene Winterkledaasch mit sien Sleden, dat Rentier un de Geschenke för de Göörn.